Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтам, мый лоис тӧдчана эта неделяас. Сетӧм деньга вылӧ Кудымкар эз вермы быдсӧн благоустроитны придомовӧй территорияэз. Пожарнӧйез петісӧ проверкаэз вылӧ. Карись велӧтчанінын кусӧтісӧ условнӧй сотчӧм. «Культурная мозаика малых городов и сёл» нима проект сьӧрті карын чулаліс гӧгрӧса пызан. Кудымкарын керкуэз гӧгӧр ремонт абу быдсӧн керӧм. Кар администрация чулӧтіс благоустройство сьӧрті уджжез 17 придомовӧй территория вылын, остальнӧйыс кольччисӧ кертӧммезӧн. Здесь вот плохая дорога очень. Карись Плеханова улица вылісь 29-ӧт керку дынын и туйыс, и тротуарыс ӧтіклаын, норасьӧ пенсионерка Зинаида Базарова. Етша мый водителлес и пешеходдэс ӧтік туй кузя ветлӧтӧны, так эшӧ и гӧппес сы вылын сэтшӧмӧсь, мый сапоггезтӧг мунны оз позь. Я болотные сапоги, у меня вот такие, мусор утаскиваю. Лужи потому что? Ну, конечно, лужи, ямы. Ямы, моя хорошая, невозможно. Таво гожумнас эстӧн долженӧсь вӧлісӧ керӧмӧсь благоустройство сьӧрті уджжес: вӧвдӧм виль асфальт, керӧмӧсь бордюррес, кыдз и ордча улица вылын. Но, кыдз шуӧны отирыс, ӧнӧдз сідз, кыдз вӧлі, нем эз вежсьы. Сэтшӧм жӧ ситуация и Лихачёва нима улица вылын. Виль асфальтыс абу, а дорожниккез туйӧ гӧппесӧ волькӧтіс локтӧм тӧв. Ямы, тут плохо ходить, можешь упасть. Кыдз мыччаліс прокурорскӧй проверка, Кудымкарын «Жильё и городская среда» нима национальнӧй проект пытшкын дворовӧй территорияэзлӧн ремонт понда вӧлі сетӧм 13 миллион рубся унажык. Гожум коста уджжесӧ думайтісӧ керны 26 дворын, а керисӧ дзик 17-ын. Работы по благоустройству территорий не проведены по улице Плеханова и Лихачёва. Главе города внесено представление об устранении причин и условий, способствующих совершению правонарушений. Информация сьӧрті, ӧкмыслаын уджжес эз вӧлӧ керӧмӧсь сійӧн, мый мӧдік 17-ас ковсис сьӧмсӧ видзны унажык. Чулӧтны кертӧм уджжесӧ натьтӧ пондасӧ локтан годӧ ни. А сы вотӧдз отирыслӧ и одзлань пондас ковны быдӧс гӧппесӧ гожумӧн ордйыны. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Локтан годӧ трудовӧй законодательствоын лоасӧ виль вежсьӧммез. Виль годсянь пыртӧны бы виль трудовӧй книжкаэз. Удж да стаж йылісь информация лоас доступнӧй электроннӧй форматын. Работодателлезлӧ лоас кокнитжык нуӧтны кадровӧй учёт. Уджаліссезӧс пондас ковны письменнӧя информируйтны, кыдз только трудовӧй законодательствоӧ лоас пыртӧм виль вежсьӧм. Переход на электронные трудовые книжки станет добровольным и будет осуществляться только с согласия человека. У тех граждан, которые не подадут в 2020 году заявление о сохранении бумажной трудовой книжки, все сведения будут в электронном виде. Доступ к электронной трудовой книжке будет открыт для граждан в личном кабинете на сайте Пенсионного фонда России и на портале госуслуг. При необходимости сведения граждане смогут получить в виде бумажной выписки у работодателя, в территориальном органе Пенсионного фонда или МФЦ. Гижӧм заявленнё кольӧ мортлӧ бумажнӧй и электроннӧй трудовӧй книжка. Бӧрйӧмтӧг кольччӧны морттэз, кӧдна 2021 года пондасӧ медодззаись трудоустраивайтчыны. Кольӧм годісь выпускниккезлӧ понас туйны вились сетны ЕГЭ. Кыдз и кытӧн понасӧ примитны велӧтчиссезсянь заявлениеэз, видзӧтӧ одзлань. В декабре начинается приём заявлений на прохождение единого государственного экзамена для выпускников школ прошлых лет и студентов учреждений специального профессионального образования. Для подачи заявлений на ЕГЭ можно обратиться в управление образования города Кудымкара либо в то управление образования, где проживает выпускник или другой желающий сдать ЕГЭ. Например, в департамент образования города Перми, если это студент вуза, или в любой город Российской Федерации, если желающий сдать ЕГЭ, например, проходит службу в армии. Выпускники школ прошлых лет и студенты учреждений специального профессионального образования будут сдавать ЕГЭ в специально открытых пунктах в городе Перми. Период сдачи экзамена они могут выбрать сами: либо в марте-апреле, в досрочный период, либо в июне-июле, в резервные дни 2020 года. И особо обращаю внимание, что заявление на ЕГЭ можно подать не позднее 2 февраля 2020 года. Карись лесотехническӧй техникумись велӧтчиссезӧс эвакуируйтісӧ пожарнӧйез. Велӧтчанінын условнӧя ӧзйис актовӧй зал. Пожар кусӧтісӧ сизим пожарнӧй расчёт. Сотчӧм вылын уджалісӧ скорӧй помощьлӧн бригадаэз и полиция. Пожарнӧй тревога лэбтіс быдӧннысӧ. Лесотехническӧй техникумись велӧтіссес да велӧтчиссес перыта петісӧ зданиеись и сразу проверитісӧ, эз я некин кольччы пытшкас. Сигнал сьӧрті пожарнӧйез чожа локтісӧ отсӧт вылӧ. Сизим автоцистернасянь пондӧтчисӧ кусӧтны условнӧй сотчӧм. Все покинули здание, помещение по своим эвакуационным выходам. Я смотрю, у вас в руках журналы. Да, все преподаватели вынесли журналы в обязательном порядке. Пожарнӧй службаись сотрудниккез проверитісӧ, кыдз уджалӧ велӧтчанінісь сигнализация, кыдз велӧтіссес да рабочӧй персонал кужӧны видзны асьнысӧ чрезвычайнӧй ситуацияэз коста и вермӧны я отсавны челядьлӧ. Преподавателлез лыддьӧны, что этшӧм проверкаэз велӧтӧны нійӧ лоны готовӧйезӧн быдкодь ЧП-эз кежӧ. Тренировка петкӧтӧ быдӧс минуссэз, кӧднӧ одзлань колӧ дзимлявны. Наша задача быстро эвакуировать детей. У нас это не первая тренировка. Вот, покинули все за 3 минуты 30 секунд. 420 человек вышло. Лесотехническӧй техникумись условнӧй сотчӧм кусӧтісӧ, учениеэз коста некин эз доймы. С задачей личный состав справился. Оценка удовлетворительно. По действиям сотрудников и представителей объекта и службы РСЧС также оценка поставлена удовлетворительно. Все люди эвакуированы, никто не пострадал. Жителям города хочу напомнить и детям, чтобы не использовали открытый огонь на мероприятиях новогодних. Виль год одзын пожарнӧй службаын пыртӧм повышеннӧй режим. Проверкаэз лоасӧ уна и пондасӧ чулавны карись магазиннэзын, культуралӧн керкуэзын да кафеэзын. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». СПК «Россия» строитіс виль коровник и бурсьӧтіс пода дозирайтӧм сьӧрті технологияэз. Фермаын уджаліссез лэбтӧны бы мӧссэзлісь надойез. Этот у нас вот танк-охладитель стоит, сюда поступает молоко. Уджавны лоис кокнитжык. «Россия» сельхозпредприятиеись эшӧ ӧтік коровникын, кытӧн видзӧны 200 гӧгӧр юр, лоис уджавны буржык. Эстӧн виль доильнӧй установка сувтӧтӧм бӧрын уджыс мунӧ перытжыка, шуӧ фермаись заведующӧй Елена Новикова. 196 голов тут у нас стоит. Вот этот двор у нас доится за 2,5 часа. Мӧссэз понда лӧсьӧтӧны виль коровниккез, кытӧн нельки джоджжез вевттьӧмась ассяма покрытиеӧн. Керӧны сбалансированнӧй сёян, кӧдӧ вайӧны специальнӧй установка вылын. А паныт фермаын уджаліссез видзчисьӧны нысянь ыджыт надойез. Планнэзын высьтыны ӧтік мӧссянь год вылас йӧвсӧ 6,5 тысяча литраӧдз. Тут все механизация, полы хорошие, тут коврики. Строительство и техника вылӧ вӧлі видзӧм 50 миллион гӧгӧр. Ӧні чукӧртісӧ быдӧс колана документтэз, мед реализуйтӧм инвестиционнӧй проект понда босьтны государственнӧй отсӧт, кӧда пондас мунны краевӧй бюджетісь. Пермскӧй крайись губернатор Максим Решетниковӧн сельскӧй хозяйство зорӧтӧм сувтӧтӧм приоритетнӧй моггезлӧн лыдӧ. Агропромышленнӧй комплекслӧн объекттэз модернизация да реконструкция вылӧ таво лоас видзӧм 856 миллион рубся унажык. Сегодня без этой поддержки сельхозпроизводству, наверное, очень сложно выжить, невозможно. Затраты предприятия в целом где-то вышли где-то под 50 миллионов, тоже скажем, с оборудованием вместе. Планируем на господдержку, то это где-то в пределах 13-15 миллионов. Сідзжӧ тавосянь пондіс уджавны «Создание системы поддержки фермеров и развитие сельской кооперации» нима национальнӧй проект, кӧда вӧлі инициируйтӧм Россияись президентӧн. Сы сьӧрті сідзжӧ туйӧ босьтны гранттэз. Нач неважын хозяйствоын строитісӧ виль сушильнӧй комплекс. Сы строительство вылӧ вӧлі сетӧм государственнӧй отсӧт. Хозяйствоын вӧдитӧны 1700 мӧсӧс, и кыдз шуӧны специалисттэз, эта вылын нія оз сувтчӧ. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Проекттэз гижӧм сьӧрті гӧгрӧса пызан чулӧтісӧ Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын. Фестиваль сура. Это был первый проект, который мы поддержали. Я помню очень хорошо этот проект, очень интересный. Я вообще тогда впервые узнала, что такое сур. Эта фестивальыс лоис радейтанаӧн Коми-Пермяцкӧй округын. Тимченкоэзлӧн благотворительнӧй фонд отсӧтӧн гижӧм проект пырис оланӧ и зорамӧ одзлань. Сідзжӧ кыдзи «Лён вежалун» да мӧдік колана моггез. У людей немало ярких, интересных задумок. Не всегда есть возможность их профинансировать за счет средств бюджета. И подобного рода семинары — прекрасная возможность найти финансирование для реализации своих инициатив. Пермскӧй край активнӧя участвуйтӧ «Культурнӧй мозаикалӧн» проекттэзын. Кудымкар быд год босьтӧ виль вермӧммез. Могӧн тӧдсасьны колана уджлӧн авторрезкӧт да видзӧтны, кыдз мунӧ проекттэзын вермиссезлӧн удж, Тимченкоэз фондлӧн региональнӧй представитель локтіс карӧ проверкаӧн и чулӧтіс мониторинг. В начале реализации проекта приезжаем на территорию к нашим грантополучателям и смотрим, как реализуется проект. Грамотнӧя гижӧм проекттэз, социокультурнӧй сфераын зоралӧм понда потенциал, кӧда эм округись районнэзын, да визыв отир отсалӧны пыртны оланӧ виль инициативаэз. Нія керӧны бы посаддэз да деревняэз туристическӧй местаӧн шоччисиссез понда. Например, Кудымкарскӧй районын таво пондӧтчисӧ зорӧтны гостиничнӧй туризм. Прогуляться по селу, узнать его историю, посмотреть очень красивые места, но и посетить дом мастера по ткачеству Надежды Васильевны Шипицыной, которая научит, как ткать половики. Предполагается размещение в домах, чтобы приезжали не только уже на один день, но и, как любят у нас городские жители, приехать поспать на сеновале. Гӧгрӧса пызан сайын бӧрйисӧ этнокультурнӧй центрлісь «Ость села» нима виль проект да «Культурнӧй мозаикалісь» возможносттез. Виль проект пырйӧт пондӧ зорамны образовательнӧй туризм Кудымкарскӧй районісь куим населённӧй пунктын: Кекур, Белоево да Верх-Иньваын. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейын чулаліс День инклюзии, кӧда йитӧм инвалиддэзлӧн всемирнӧй лункӧт. Одз асывсянь музейись уджаліссес чулӧтісӧ панно керӧм кузя мастер-классэз. Сылӧн основаӧ вӧлі босьтӧм коми-пермяцкӧй орнамент, кӧдӧ челядьыс серпасалісӧ, а гижсис занятие вылӧ не ӧтік группа. Мы сегодня повторяем коми-пермяцкий орнамент, который использовали наши предки. Сідзжӧ мунӧны музейлӧн экспозицияэз кузя экскурсияэз. Лунлӧн программаӧ пыртӧмӧсь округлӧн вӧр-вакӧт да вӧрпиэзкӧт тӧдсасьӧм. Ну, во-первых, дети узнают о прошлом нашего края, о будущем и о настоящем. Также дети учатся мастерить своими руками, что важно для детей, задержка развития. Вот сегодня узнали о орнаменте. Кыдз шуӧны музейись уджаліссес, экскурсия чулӧтчӧ не дзик ограниченнӧй возможносттеза отир понда, но и ны понда, кин локтас. Сегодня наш музей посещают, я еще раз повторяю, не только инвалиды, но и люди других категорий. Вот. И для них это все бесплатно. Они могут познакомиться и прийти не только на конкретные наши мероприятия, но и просто пройтись самостоятельно по нашим экспозициям и выставкам. Тӧдсӧтасӧ отирсӧ и «Анад ку вой и инь вой» нима тематическӧй выставкакӧт, кӧда висьтасьӧ Коми-Пермяцкӧй округись медодзза профессиональнӧй композитор Александр Клещинлӧн творчество йылісь. Интерактивнӧй экскурсия помын позяс орсны музыкальнӧй инструменттэз вылын. Ирина Батуева, Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Пешнигортісь ай-мамлӧн попечениетӧг кольччӧм челядьлӧн керкуӧ локтіс Йыжоль дедлӧн поезд да гажӧтіс челядьӧс виль годся козиннэзӧн и орсаннэзӧн. Ай-мамлӧн отсӧттӧг челядьӧс медодззаэзӧн поздравитісӧ локтан Виль годӧн. Татчӧ локтіс гажа представлениеӧн да козиннэзӧн Йыжоль дедлӧн поезд. Ай-мамлӧн попечениетӧг кольччӧм челядьлӧ центрӧ поездӧн вайисӧ волшебство, сказочнӧй геройезӧс да важын ни видзчисяна гажӧтчӧм. Декабрь медодзза лунсянь Йыжоль дедлӧн поезд пондӧтіс ассис уджсӧ. Проект мунӧ не ӧтік год сьӧрна ни, да и Кудымкарись челядь дынӧ ная локтісӧ не медодззаись ни. Мы ездим по детским домам, по больницам, привозим спектакли, где играют профессиональные артисты, для детишек, которые, ну, не всегда могут приехать в город и посмотреть в театре спектакли. Кроме этого, мы привозим еще и подарки им. Это большой праздник для них. Мы были в Краснокамске, где детки до 18 лет, и они сидели прекрасно, смотрели спектакль. Водили хороводы вместе с нами. То есть это для них праздник, который они, в принципе, ну, не видели, наверное, в своих городах маленьких. Я снеговик-почтовик, мне объяснять не положено. Мое дело — корреспонденцию. Ты прям попугай какой-то, снеговик-почтовик. Так, слушай, так а может быть, если ты здесь, может, ты мне прибраться поможешь, а? Слушай, братец, мне нужно столько дел сделать. «Ёлки-палки, Дед Мороз» ним увтын тӧвся сказка оссьӧ челядь одзӧ. Быдыслӧ тӧдса Кузя нима суседко ӧтлаын аслас ёрттэзкӧт, снеговик-почтовиккезкӧт, отсалӧ мездісьны лӧг Баба Ягасянь. Кужӧмӧн ордйӧ умӧльсӧ и вайӧтӧ быдӧннысӧ Йыжоль дед да сы внучка дынӧ. Гажа кыввез да шоныт кӧсйӧммез лэбтӧны быдыслісь настроеннё, тшӧктӧны веритны учӧт видзӧтіссезӧс чудоӧ. Актеры профессиональные, когда приходят в наш центр, и мы видим их прекрасную игру, и дети всегда рады, и взрослые тоже рады. Дети-то рады еще вдвойне, потому что они еще и подарки получат. Проектлӧн медшӧр могӧн лоӧ оланісь сьӧкыт ситуацияэзӧ шедӧм челядьӧс пантасьӧтны Йыжоль дедкӧт, мыччавны виль вося представление, козьнавны видзӧтіссезлӧ гаж. Спектакльын быдӧс умӧльыс кольччӧ бӧрӧ, сказкаись геройес серӧмтӧтісӧ не дзир челядьӧс, но и ыджыттэсӧ. Пермскӧй театррезісь актёррез асланыс орсӧмӧн казьмӧтӧны, мый бурыс да шудыс пыр вермӧ умӧльсӧ, колӧ дзир веритны этаӧ. Чтобы встретить Новый год с вами, маленький народ! Чтобы здравствуйте сказать, чтоб попеть и поплясать, чтобы праздник с вами встретить. Здравствуй, Кузя! Здравствуйте, дети! Йыжоль дед ӧтлаын аслас внучкакӧт, Снегурочкакӧт, да сказочнӧй геройезкӧт корисӧ пиэзӧс гӧгравны хоровод, орсны быдкодь орсаннэзӧн, тӧдмавны юржугданнэз, йӧктыны да сьывны. Гӧссез локтісӧ не пустӧй киэзӧн, вайисӧ сьӧраныс быд рӧма коробкаэз, кытӧн вӧлісӧ локтан годлӧн небыт игрушка-символ шыр да чӧскыт торрез. Челядь аттьӧалісӧ артисттэзӧс лӧсьӧтӧм музыкальнӧй номеррезӧн. Как тебе сегодняшний праздник? Он мне очень понравился, было весело. Спектакль очень хороший был. Мне очень нравится в Новом году подарки и то, что я на год взрослее в Новом году становлюсь. Кудымкарись ай-мамлӧн отсӧттӧг кольччӧм челядьлӧ локтӧм гӧссес козьналісӧ не дзир лӧсьӧтӧм чӧскыт козиннэз, но и сетісӧ гажа виль вося мероприятиеэзлӧ пондӧтчӧм. Но а Йыжоль дед аслас сказочнӧй ёрттэзкӧт одзлань иньдӧтчӧ поздравляйтны мӧдік городдэзісь челядьӧс. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар».